السلام علیکم شرفدار آک، اینو نن صحت نا حوالہ ٹی، یعنی ہیلتھ فیسلٹیز بلوچستان ٹی انت ارے اور ہرا کہ بھلو تباہی اس بسک سیلاب نا صورت ٹی اور مخلوق داڑان پریشان مس، داسہ ہم اوفتا رکھ و سنبھال مننگ ٹی ء، بھاز انگا علاقہ غاتے ٹی داسہ ہم اوفک مسائل تا شکار ء، او حوالہ ٹی ہیت مروئی۔ اینو نن بسونن ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ نور صاحب نا کنڈا اور اوڑتون حال حوال کینہ۔ سر، کل آن مست دا پابو کہ بلوچستان ٹی ہرا کہ صورتحال صحت نا اونا حوالہ ٹی کہ انت مننگ ٹی ء اور بلوچستان داخو وسیع و صوبہ سے اوتسکا رسائی امر مننگ ٹی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قیوم صاحب، بھاز بھاز مہربانی کہ نم ننے موقع تسرے کہ نن تینا کاوشاتے انت کننگ ٹی ان عوام نا، عوام ء پیش کین اور انت صورتحال ء دا ٹائم آ ایدے ہم نن عوام ء پیش کین، دا نما توسط اٹ مننگ ٹی، نما بھاز بھاز مہربانی ننے موقع تننگ نا۔ جناب، دا ٹائم آ ہیلتھ انا حوالہ ٹی بلوچستان بھاز گڑاتے ٹی بھاز پد ء۔ ایجوکیشن ننا کمی، مون انگا زردوئی، ہرادے کہ ہیپیٹائٹس پارہ، ہیپیٹائٹس بلوچستان ٹی کل آن زیادہ، ٹی بی پاکستان ٹی ارے لیکن بلوچستان ٹی کل آن زیادہ ء، غذائی قلت نا شکار ہر جاگہ ارے لیکن بلوچستان کل آن زیادہ سرفہرست ء غذائی قلت نا شکار۔ ننا نیاڑیک و ننا چناک 47 پرسنٹ ننا غذائی قلت نا شکار ء، اوفتا وزن نا کمی نا شکار ء۔ ہندن انت اس کہ بیماری تیٹی کہ اریر، او کل بلوچستان ٹی زیادہ ء پاکستان آن۔ تو اینا مختلف وجوہات آکو، اسہ تو وسائل نا کمی اور ایلو مخلوق آ رسائی، اسہ اراغان اسہ خلق آن ایلو خلق آ سر مننگ، دنو جاگہ ہم ننا ارے کہ گاڑیک تو گاڑی و موٹر سائیکل ہم ہننگ کپہ۔ داسہ امر کہ نمے اڑنجی نا مثال ء ایتبو، اڑنجی آ کہ ایڑے داکان خضدار آن کہ نم راہی مرین، 4 گھنٹہ لگیک، 4 گھنٹہ آن ولا 4 گھنٹہ مزید ننے پیدل ہنوئی تمک۔ دنو ننا علاقہ ہم ارے کہ ایڑے ننا ہیلتھ انا رسائی نن رسائی کننگ کپنہ۔ خیر، دا مجبوریک اریر، دا مشکلات آک اریر اور تعلیم نا ہم ننا کمی ء۔ تو تعلیم نا کمی نا وجہ ٹی مخلوق کہ شعور و آگاہی کم مریک اور ہمو شعور و آگاہی کہ کم مس، لازماً صحت نا مسائل آک زیادہ مریرہ۔ اور کل آن زیادہ ننے، نن کرے ننا نیاڑی زچگی نا دوران کہنگ ٹی او، اہم بلوچستان اٹ کل آن زیادہ ء۔ ہاں۔ تو صورتحال جوان اف۔ لہذا لیکن بحیثیت ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ ای دا دعویٰ کیوہ، اللہ تعالیٰ کنے 1 کروڑ 15 لاکھ بندغ آتا صحت نا ذمہ داری کنا زی اٹی، اور باید ای کوشش کیو کہ تینا مخلوق ء کہ انت اس کہ وس ارے، بحیثیت ڈائریکٹر جنرل تینا خدمات آتے پیش کیو اور اونا مسائل آتے حل کننگ نا کوشش ء کیو۔ ای کوشش ء شروع کرینٹ، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کنا مدد ء کروئی۔ تو باقی نم ہیت کریرے سیلاب نا۔ جی، سیلاب مسہ تو مست بس، ہرادے سیلاب بس ہمودے آن عید ئنا دے کنے یاد ء، ای تینٹ پیش تماٹ۔ تو پورا عید آ دے، عید نماز آن گڈ ای پیش تماٹ، پورا بلوچستان نا وزٹ ء کریٹ۔ دا سیلاب ٹی پورا ننا بلوچستان افیکٹڈ مس، 80 فیصد، لیکن اوٹی کرے کنا بیلہ نصیر آباد ڈویژن دا کل آن زیادہ افیکٹ مس اور ہنداڑان بھلو تباہی اس مس۔ تو ننے اندازہ ئسکہ کہ سیلاب آن گڈ کرے انت مشکلات آک ننے مرور، ہرا ہرا بیماریک ودور تو نن مالو آن تیاری ء تینا کرین۔ دا ٹائم آ ہم سیلاب آن گڈ ننا دست الٹی نا بیماریک زیادہ مسر، ملیریا نا بیماریک زیادہ مسر اور سل ئنا جلدی بیماریک زیادہ مسر، سینہ نا بیماریک زیادہ مسر اور غذائی قلت نا شکار کہ ننا مالو ننا مخلوق اس مچہ او ہم زیادہ مسنہ۔ تو نن تینا کوشش آتے کرین، ہمودے آن اولیکو دے آن کیمپ آتے کرین۔ دا ٹائم ہم نن 6000 کیمپ، 6000 آن زیادہ کیمپ آتے نن پورا بلوچستان اٹ کرین، اوٹی 7، 8 لکھ بندغ آتا علاج ء کرین۔ اور سیلابی صورتحال نا پیش نظر ای تینٹ بحیثیت ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ دا مسہ تو مکمل ای ہمو علاقہ ٹی توسٹ۔ نصیر آباد، بیلہ، اگہ دے کنا نصیر آباد اسکہ، شام کنا جھل مگسی اسکہ، ایلو دے ای خضدار آ ہناٹہ، ولا واپس بسٹہ، ولا بیلہ غا ہناٹہ۔ تو الحمدللہ ننا ہندا کوشش آتیان نن مسر۔ ٹھیک ہے، ملائزہ دانتک بیماری تا تعداد زیادہ مس، لیکن دنو صورتحال اس پیش متو کہ او ننا قابو آن پیش تمی۔ الحمدللہ اینو نن صورتحال آ قابو کرینن۔ اور دنو ہچو بیماری اس اف کہ اے ننا کنٹرول آن پیشن مرے۔ ہاں، دادے نم ننے پارے کہ مستقبل اٹ ہم نم خننگ اٹی ارے۔ بالکل داسہ مستقبل نا دادے کہ ننا ایڑے مخلوق سیلاب نا وجہ آن کل انا اراک تا تمار تو ارا شیلٹر لیس او، چھت اف تہ تو آسمان نا شیف تولوک او اور یخ ہم بننگ ٹی ء، بلکہ شروع مسنے۔ داٹی داسہ ننے لگک کہ نمونیا نا، سینہ نا، ہرادے کہ نن گور پانہ، گور ئنا شکایت آک زیادہ مرور۔ لیکن اوڑکن نن کوشش کننگ ٹی اُن، گورنمنٹ تون رابطہ ٹی اُن، مختلف این جی او، ڈونر پارٹنر آتون رابطہ ٹی ارین کہ جلد از جلد اوفتے کہ شیلٹرز جوڑ کیر، ٹینٹ ئنا انتظام مسنے اور کمبل تقسیم کننگ ٹی اُن، مختلف این جی او، مختلف ڈونر پارٹنر آک او نن تون مدد ءِ کننگ ٹی ءُ۔ باقی صحت نا حوالہ ٹی ہر جاگہ نن دوائی تے مہیا کرینن۔ ہچو جاگہ سے ٹی داسکان دنو شکایت اس بتنے کہ فلانی جاگہ دوائی کم مسنے یا فلانا جاگہ ٹی دوائی نہ ہونے نا وجہ غان کس اس فوتگی مسنے۔ ہاں، فوتگیک مسنو، سیلاب نا صورت نا دے تیٹی ہمو فوتگیک مسنو کہ کس دیر درے یا کس ئنا زی آ چھت اس تمہ یا دیوال اس تمہ۔ الحمدللہ دا معجزہ سے، دا اللہ تعالیٰ نا مدد تے یا ننا نیت آتا دانتے کہ اللہ تعالیٰ دنو صورتحال ننے پیش کتو کہ فلانی مرض آن داخہ بندغ آک ننا فوت مسر۔ تو الحمدللہ صورتحال قابو ٹی۔ نن اللہ غان خواست کینہ کہ مون ہم ننے استقامت ایتے کہ نن دا مسئلہ ءِ حل کین اور انشاءاللہ حل کرون اور کننگ ٹی اُن۔ داڑے بلوچستان نا ہرا کہ نہری علاقہ ءِ، خاص کر دا نصیر آباد، استا محمد، داڑے چونکہ بھاز مسئلہ غاک، خاص کر ہیلتھ نا حوالہ ٹی، داڑے اسہ تو سیلاب بس، منہ وخت اسکا دیر سلیس، اچھا دا دیر ئنا وجہ ٹی بیماریک ودسا کریر۔ ولدا او جاگہ نا ٹی بی نا اخہ مریض آک تقریباً ہموکان یا سندھ آن بریرہ۔ ارٹمیکو چنا تا اور لمہ نا ہراکہ خوراک نا پاریرے، اونا کمی نا شکار ہم ہندا علاقہ غاکو۔ تو دا علاقہ خاص کر مخصوص دانا زی آ انت فوکس کرینرے؟ ای تو امر کہ اول نمے پارین کہ دا انت اس کہ دانتو زردوئی مس، ٹی بی مس، غذائی قلت آن شکار مس، ملیریا مس، داڑان مستم سیلاب آن مستم ہندا علاقہ تیٹی اسکہ۔ لیکن داسہ تو بھاز زیادہ مس۔ نن الحمدللہ اونا پورا ہرا ہرا دانتو مریضاکو جلد ئنا دوائی تے، ملیریا نا نن دانتہ مچھردانی تے تقسیم کرین، کمبل تقسیم کننگ ٹی اُن، ٹینٹ ایتنگ ٹی اُن تہ، دوائی تے ایتنگ ٹی اُن۔ امر کہ نمے پاریٹ کہ نن 6000 آن زیادہ کیمپ آتے خلکُن، مزید کیمپ خلنگ ٹی اُن دا ٹائم آ۔ الحمدللہ نم تینٹ ہنبو وزٹ کبو، ہچو ڈسپینسریز، ہچو بی ایچ یو اس یا ڈی ایچ کیو ایڑے دوائی نا ہچ کمی اف، بلکہ شش تو اسکان دوائی ننتون ایڑے اسٹاک موجود ءِ۔ پین دا کہ اڑنجی نا پاریس یا مرنگا علاقہ غاتیٹ، اوٹی امر رسائی مننگ ٹی؟ جی بالکل، اوٹی نن کوشش کننگ ٹی اُن، انتس کہ ننا موبائل ٹیم آکو، آؤٹ ریچ آکو، اوفتا تھرو نن کننگ ٹی اُن، لیکن اوڑا کل آن بھلا مسئلہ کہ ارے رسائی نا، روڈ اف، کسر اف، دا گورنمنٹ اوڑکن کوشش کننگ ٹی کہ اگر ہرا وخت تسکان دا مسئلہ، کمیونیکیشن نا مسئلہ جوڑ حل متنے، روڈ آک ایڑے روڈ جوڑ متنے، کسر اس دانت متنے، دا مسئلہ کنے لگپک کہ نن ہندا حل کین۔ ایڑے انتئے کہ کس بیمار مرے 4 گھنٹہ تو پند بریک، ایڑے روڈ اسکان سر مریک۔ تو دا بھاز بھلو ایشو سے، داٹی نن ہر جاگہ ہندا ہیت آتا ہر فورم آ کرینن کہ داسکان او جاگہ اونا کسرک ملنگپس، کسر اس جوڑ مف۔ تو دا مسئلہ مریض ایکان کہ راہی مرے، او داکان روڈ آ سر مننگ آن او کہیک۔ اچھا، داڑے اسہ پین مسئلہ سے کہ نن ہراڑے کانہ مخلوق شکایت کے کہ بھئی گورنمنٹ دا کاریم ءِ کے، ہر گڑا کے، لیکن گورنمنٹ نا کہ نن ادارہ غاتے ٹی کانہ کہ بھئی فنڈ ئنا کمی ءِ۔ تو دا ڈونر ایجنسی یا این جی او دا ہم گڑاس مدد و کمک کننگ اٹی ءُ، انتئے کہ گورنمنٹ ہر جاگہ اسکا اونا رسائی ہم مننگ کپک، کوشش تو ارے، لیکن دا حوالہ ٹی انت مننگ کیک؟ جی بالکل، امر کہ نم پاریرے کہ گورنمنٹ واقعی داٹی شک اف کہ نن تون فنڈ انا کمی ء، وسائل نا کمی ء، لیکن دا وار ننے الحمدللہ ڈونرز آک داخہ ننا مدد ء کریر کہ امر کہ نمے پاریٹ کہ ننے بروکا شش تو اسکان نن تون تمام میڈیسن آک کریر۔ اور ہرا جاگہ تیٹی ننا ہسپتال آک یا بی ایچ یوک دیر ٹی بڈنگار، ہموڑے ٹینٹ کیمپ جوڑ کرینو، ٹینٹ ہاسپٹل جوڑ مسنے۔ اور داڑان علاوہ ڈاکٹر آتا کمی اسکہ، داسہ نن ہر ڈسٹرکٹ اٹی کچھی، نصیر آباد، جھل مگسی، صحبت پور اور جعفر آباد اٹی 20 20 ڈاکٹر کنٹریکٹ آ نن تخانن۔ داسہ نرس آتے ہم نن تخنگ اٹی ان ہموڑے، 350 نرس ہموڑے تخنگ اٹی ان۔ باقی ہمو ڈسٹرکٹ نا جند انا کہ ارے پوسٹ آک تا کہ ٹیسٹ انٹرویوک مسوسن، اوفتے نن ڈی ایچ او ء پارینن کہ زو اس اوفتے دانتہ فائنل کیر تاکہ نن اوفتا اپروول ایتن، دا مسئلہ حل مرے۔ انشاءاللہ اللہ خیر کروئی۔ بھاز بھاز مہربانی۔